मेरी तरफा तुसें सारें गी प्यार भरा सलाम ऐ। और अज्ज अस बड़े खुशनसीब हां कि इस जगह उत्ते अस इक बड़ा ही सुंदर सुसमाचार तुंʼदे बिच लैके आए आं। मैं सभनां नू सब तो पैह्लें प्यार भरा सलाम देना चाह्न्नां। और मैं इक गल्ल तुसें गी दस्सना चाह्न्नां वां कि अज्ज तुस जानदे ओ कि पूरा संसार जेह्ड़ा ऐ, ओह् बमारी कन्नै, समस्या कन्नै, दुक्खां च, नशेआं बिच, समस्या बिच, पूरे ध्याड़ी अस दिक्खा दे आं कि दुनिया जेह्ड़ी ऐ, ओह् केह्ड़े पास्सै जावा दी ऐ। लेकिन लोकां गी ना कोई रस्ता निं लब्भा दा जां कोई राह् निं लब्भा दा, ढूंढा दे ते हैन, लेकिन कोई उंʼदे कश नेईं आंदा जां उंʼदा दी गल्ल नेईं मनदा। अज्ज मैं तुसां गी दस्सना चाह्न्नां कि इक व्यक्ति दुनिया उत्ते साढ़े वास्ते आया और उʼनें असां गी इक उम्मीद दित्ती, इक आशा दित्ती। मैं तुसें गी दस्सना चाह्न्नां कि हर इक इंसान जेह्ड़ा ओह् इक उम्मीद चांह्दा ऐ, आशा चांह्दा ऐ। हर इक इंसान चांह्दा कि अस मुक्ति पाइयै, अपने पापां हेठां मुक्ति पाइयै। जेह्ड़ी गल्लां साढ़े जीवन च होआ दियां ने, तुस देखदे ओ अज्जकल, हर इक इंसान चांह्दा ऐ कि मैं बमारी थां, गरीबी थां, हर इक चीज़ां दे प्हाड़ हेठां मैं दब्बेआ दा, मैं निकलना चाह्न्नां। लेकिन अस कदी नहीं सोचेआ कि कौन असां गी इस समस्या विचों कड्ढगा जां कौन साढ़े वास्ते आएगा। लेकिन मैं तुसें गी दस्सना चाह्न्नां कि अज्ज तो 2020 साल पैह्ला इक मानव दा रूप लेई के, चंगाई लेई के, छुटकारा लेइयै असां दे बिच आया। ओह्दा नांऽ ऐ प्रभु यीशु मसीह। मैं दस्सना चाह्न्नां कि ओह् साढ़े वास्ते क्रूस दे उप्पर मारेआ गेआ और गाड़ेआ गेआ। ते फ्ही मैं इक गल्ल दस्सना चाह्न्नां कि तीसरे दिन ओह् मुर्देआं हेठां जीवित होई गेआ जां जिंदा होई गेआ। और उʼनें आखेआ कि जेह्ड़ा मेरे उप्पर विश्वास करी लैग, ओह् कदी बी नाश नेईं होएगा। मैं तुसां गी पवित्र बाइबल च, पवित्र ग्रंथ बिच्चा ही दस्सना चाह्न्नां। यूहन्ना ओह्दा 3 दी 16 च इʼयां लिखे दा कि परमेश्वर ने जगत कन्नै इʼयां प्यार कीता कि उसने अपना इकलौता पुत्तर देई ओड़ेआ। उʼनें आखेआ कि जेह्ड़ा कोई मेरे उप्पर विश्वास करग, वह कदी बी नाश ना होग। अज्ज मैं तुहानू दस्सना चाह्न्नां, बमारी जेह्ड़ी ऐ, ओह् असां गी नाश करना चांह्दी ऐ। दुक्ख जेह्ड़ा ऐ, असां गी नाश करना चांह्दा ऐ। समस्या जेह्ड़ी ऐ, ओह् अज्ज असां गी नाश करना चांह्दी ऐ। केईं चीज़ां तुस पिछले साल बी दिक्खियां होनगियां, बड़े-बड़े लोग जेह्ड़े ने समस्या बिच आई गे, दुक्ख बिच आई गे, लेकिन प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया उत्ते आए, ओह् असां गी पापां दे हेठां कड्ढन वास्ते आए। मैं तुसां गी दस्सना चाह्न्नां, अज्ज खुशी दा पैगाम ऐ जे अज्ज तुस प्रभु यीशु गी अपना उद्धारकर्ता जां उस्सा गी अपना मुक्तिदाता करियै तुस ग्रहण करी लौग। अज्ज बी ओह् तुंʼदे कन्नै प्यार करदा ऐ और ओह् बलगा दा ऐ तुसां गी कि तुस मेरे कश आई जाओ और तुंʼदा जीवन जेह्ड़ा सफल होई जाग। मैं दस्सना चाह्न्नां, बमारी नाश करन आवा दी, समस्या नाश करन आवा दी, गरीबी तुसां गी नाश करन आवा दी ऐ, लेकिन ओह् प्रभु यीशु साढ़े कश आए और उʼनें आखेआ कि यदि तुस मेरे उप्पर विश्वास करी लैग ते फ्ही तुस बची जाग। ते मैं तुसें गी कहना चाह्न्नां कि अगर तुस बचना चांह्दे ओ ते अज्ज तुस प्रभु यीशु दे कश आई जाओ। अज्ज बी ओह् तुंʼदे कन्नै प्यार करदा, तुंʼदे परिवार कन्नै प्यार करदा ऐ। अगर अज्ज तुस ओनू अपना जीवन देई ओड़गे ते मैं तुसां गी विश्वास दिलाना कि तुस कदी नाश नेईं होवोगे, फ्ही तुसां गी नई जिंदगी मिलगी। नई जिंदगी दा मतलब की ऐ, तुसें गी दस्सना चाह्न्नां वां। इत्थै इक जिंदगी ऐ जेह्ड़ी साढ़ी नाश होई जाग, लेकिन एह् जिंदगी जेह्ड़ी ऐ 70 साल दी, 80 साल दी, लेकिन जेह्ड़ी असां गी जिंदगी, जेह्ड़ा असां गी जीवन प्रभु यीशु मसीह देग, ओह् कदी बी खत्म होने वाला नेईं ऐ। उʼन्नै आखेआ, "जेह्ड़ा मेरे उप्पर विश्वास करी लैग ते ओह् अनंत जीवन पाग।" अगर अज्ज तुस अनंत जीवन लैना चांह्दे ओ ते तुन्ना गी प्रभु यीशु मसीह बलगा दा ऐ, ओह् आखा दा ऐ, आवाज़ दे दा ऐ तुसां गी कि मेरे कश आई जाओ। मैं अज्ज तुसां गी दस्सना चाह्न्नां, कोई इस दुनिया उत्ते बड़े अपने विश्वास कन्नै नेईं आखी सकदा, लेकिन प्रभु यीशु तुसां गी आखदा पै, अगर तुस उसदे उप्पर विश्वास करी लैग ते बची जाग। बड़े बड़ी बीमारियां तों, समस्यां तों, दुक्खां तों ओह् असांगी कड्ढना चांह्दा ऐ। क्या तुस एह् नेईं सोचेआ कद कि में बी अपनी जिंदगी सफल करां जां में अपना जीवन सफल करां? में तुसेंगी दस्सना चाह्न्नां कि में बी इक समें ही दुखी हा, परेशान। बलगदा सी कि कौन मेरी जिंदगी बिच आई जाग और मिगी बदल देगा। में तुसेंगी दस्सना चाह्न्नां, उʼनें मेरी ध्याड़े जिंदगी च आई के मिगी बदली ओड़ेआ। में तुसांगी दस्सना चाह्न्ना वां, अगर अज्ज तुस उंʼदे वचनां उप्पर विश्वास करी लैग ते बची जाग। अपने घराने गी बचाई लो, आई जाओ ओह्दे कोल, क्योंकि ओह् दुनिया उत्ते बड़े ही कश, बड़े ही जल्दी दुनिया उत्ते आवा दा ऐ। और ओह् आवा दा ऐ असांगी लेने वास्ते, लेकिन ओह् उस लोकां गी अपने कन्नै लेई जाग जेह्ड़े ओह्दे उप्पर विश्वास करदे ने और जिन्हां ने अपना जीवन जेह्ड़ा उसी देई ओड़ेआ। ते में एही आखांगा कि अज्ज में तुंʼदे वास्ते एही प्रार्थना करना वां, तुस चाहे केह्ड़ी बी हालत बिच ओ, केह्ड़ी बी समस्या बिच ओ, ओह् तुसांगी कड्ढने दी बड़ी ही ताकत रखदा ऐ। में एह् गल्ल तुसांगी दस्सना चाह्न्ना वां। अगर तुस अपनी बीमारियां, परेशानियां चों निकलना दी चांह्दे ओ ते यीशु तुसांगी बलगा दा ऐ। ते यीशु तुन्ना गी बड़ा ही प्यार करदा। उʼन्नै आखेआ, "एह् पाप दे दब्बे हेठां लोको, अगर तुस मेरे कश आई जाओगे, में तुसांगी बचाई लैगा।" में तुसांगी दस्सना चाह्न्ना वां, केईं लोग तुस अपनी जिंदगी च दिक्खा दे ओ, मरा दे ने, नाश होवा दे ने, परेशान होवा दे ने, लेकिन कदी बी उन्हां ने एह् नेईं सोचेआ कि अस बी अपना जीवन बदली लैग। अगर अज्ज तुस इक निर्णय अपनी जिंदगी हेठां लवा दे ओ, ते में आखांगा, तुस बड़ा ही चंगा करा दे ओ। असी जिंदगी बिच बड़ी चीज़ां दा चुनाव करी लैन्ने आं, लेकिन कदी-कदी असी अपने जीवन दा चुनाव नेईं करदे। अज्ज में तुसेंगी आखा दा, अपने जीवन दा अच्छा चुनाव करो, ते प्रभु यीशु मसीह तुहानू नई जिंदगी देना चांह्दा। आओ, अस तुंʼदे वास्ते दुआ करिए। प्रभु यीशु, में इंʼदे वास्ते प्रार्थना करी लैना। इंʼदे घर कोई समस्या बी, परेशानियां ने, तो तू दूर करी ओड़ और अपना हत्थ बी तू इन्हां उत्ते बधाई लै। सारेयां दे उत्ते तेरी बड़ी किरपा रवे, सारेयां दे उत्ते। में प्रार्थना यीशु मसीह दे नां कन्नै मंगी लै। आमीन। अगर तुंʼदा कोई प्रार्थना विशे ऐ, ते तुस कमेंट बॉक्स च लिखी के असांगी दस्सी ओड़ो, और अस तुंʼदे और तुंʼदे परिवार वास्ते जरूर प्रार्थना करगे। प्रभु तुसांगी आशीष दे।